บัดนี้ได้มาฮอดแล้วเด้ มาฮอดแล้วก็สิเข้าไปบวชแต่ผู้ทางในอยู่ นี่ละวัดยาคูเติมแหละนี่ เจ้าคณะอำเภอน่ะนี่ พาหลานเขยมาบวชแก้บะ เพิ่นบวชอยู่ดี บะไว้ บะไว้ละดีแล้ว แล้วมาบวชบาดนี้ มาบวช ไปอยู่วัดถ้ำเจ้าหัวพุ้นได้ ยาคูกวยแหละพามาบวชนี่ บวชแล้วก็สิเมือพุ้นแล้ว จำศีลภาวนาอยู่พุ้นวัดถ้ำเจ้าหัวบ้านนาง ตำบลนาตาลพุ้นล่ะนี่ มื้อนี้ภารกิจผู้ข้าก็พาหลานเขยมาบวช มาบวชแก้บะแก้บนนั่นล่ะ บวชไว้แล้วก็ได้ สิกเอาไว้ บนบานไว้แล้วก็เพิ่นอยู่ดีมีแฮง เพิ่นบ่เจ็บบ่ไข้ก็เลยได้มาบวชตามสัญญาได้ มาบวชในวัดนั้น ยาคูเติมเจ้าคณะอำเภอเต่างอยอันนี้ เพิ่นใหญ่กว่าหมู่ ว่าง่ายๆ ต้องมาบวชนี่ได้ มาบวชวัดยาคูเติมนี่ ไผสิบวชต้องมาบวชนี่ละนี่ มาบวชในวัดยาคูเติม บ้านคำข่านี่ ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าปาทองคำพาชม มีภารกิจพาหลานเขยมาบวชแก้บะ จักสิบวช 7 มื้อหรือ 7 ปีก็บ่รู้ดอก แต่ว่าบวชแก้บะ บริเวณนั้น วัดบ้านคำข่า วัดยาคูเติมเจ้าคณะอำเภอนี่ เพิ่นน่ะบวชบ่ได้สิกเด้ จนได้เป็นเจ้าคณะอำเภอนี่คูเติม วัดเพิ่นก็มีแต่ไม้ ไม้ดู่หลายแท้ๆ ไม้ดู่ มีแต่ไม้ดู่เด้ เดี๋ยวใดก็พู้น ว่าหม่องนี้ก็มีบักข้อเด้ บักข้อก็มี วัดวาอารามลาว ลาวปลูกไว้ หลาย ว่าง่าย นี่แหละวัดยาคูเติม ไผบ่จัก ผู้ข้าปาทองคำพาชม พามาชมโบสถ์ โบสถ์ก็มีได้ พระทันใจก็มีได้ พระทันใจนี่จั่งใค่เติบไปประวัติก็ได้ มีประวัติในเรื่องราวเมียผู้ข้าเคยมาขอพรเด้นี่ ขอมื้อแลงได้มื้ออื่นไว้ นี่ล่ะประวัติ ประวัติเมียผู้ข้าได้มาขออยู่ได้ เรื่องการผ่าตัด เมียผู้ข้าตัดนมเป็นมะเร็งเนาะ เพิ่นเลื่อนไปหลายมื้อ เลยเฮาบ่ทันใจเนาะ ก็เลยมาขอพรให้ผ่าตัดด่วน ก็เลยมาขอตอนแลง มื้ออื่นเช้ามาสั่งผ่าด่วนเลย นี่ล่ะพระทันใจบ้านคำข่า นี่ ประวัติเมียผู้ข้าเคยมาขอพร ไผบ่จักผู้ข้าปาทองคำเอามาให้เบิ่งนี่ล่ะ พระทันใจบ้านคำข่า เกิดมีประวัติก็เลยเอามาเล่าเรื่องราวให้ผู้ติดตามเบิ่งนี่ล่ะว่าพระทันใจ ถ้าจะขอพรก็มาขอเด้อ พรจั่งใค่เติบอยู่ในพระทันใจบ้านคำข่า ผู้ข้าปาทองคำพาชมเอามาให้เบิ่งนี่ล่ะวัดบ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย